Tun tprcham sa ran psi laika vakut Nowlam Knowl maa 23. Pau buli Mukpu mii rek thungki mdo knen. Alam 1. Kumi khat pselpa ava mukthi prdikni mposa mata mukthi mtrim renbi mama ava Mukpu mii kunpun thungki mii tulop thira. Alam 2. Upa kinrit manau ava Mukpu mii kunpun thu mmiing kuplut roni me. Lubuk in thungi ulu roni me. Inta surung keng thu Mukpu mii kunpun thu mii kam roni me. Alam 3. Amoni mii rek le Moab mii rek Mukpu mii kunpun thu lut roni me. Kurbang ra surung keng thu Mukpu mii kunpun thu mii in kuplut roni me. Rolit ni me. Alam 4. Leia nani Egypt paam thu arhun in patu kia lang lang ni lam troi in tinu aji in patu mmaanni ayu arda inda. Tidon tendon akpisan amme ungu naan akupsul inni Mesopotamia paam ki Pethor thungki Beor chapa Balaam archel lamda. Naan hin pau hur kbuk ra si lamda. Alam 5. Tudat Yosua va naan Mukpu rinpu va Balaam pau the arya pikna. Pdainu Mukpu rinpu ni vansat ayu adut lo le ine pau hur sanga sutrat ktong thang kihel thida. Alam 6. Ava legi nani mantu kdai aduthik naran thlam man mata suang muthu naran nani dokhat le aduthat in roni me. Alam 7. Nani Edom mii rek ka ning ui ua aduthat in roni me. Leia naan a u nau rek in u Egypt mii rek ning kup ui malu kro roni me. Leia man paam thungi mal mii ni kpal in pti. Alam 8. Suru no mukdum na thung rongi ktu mii rek va Mukpu mii kunpun thu mmiing in aduplu in krora. Pabul gal mii rek amna mun kinting. Alam 9. Ungta nani kipting mii rek hin mal kudur ache in patu mun khat thu kurtul in thunga trak mam kheng adu serda ram. Alam 10. Naan thungki kumi khat ti kursik dok kma yan mii kbur sdok ma ambi ma mangi til nom tha kin kaira kurtul mii pirek thu ma amrang kuni. Alam 11. Pdainu knim thlak dok dil thang va tingi kultru dan au dil rongi kurtul mii rek thungi dil kin lera. Alam 12. Nani til nom tham mun khat duthi ran ung va mun thu kurlau da ache ran. Alam 13. Ungta nani mal donan arking da yon tiva akhut thuni kchung khat adu sin tlit ran ungu nani dun tha a am in patu sung sin in ni dul ponda dul thuk teng tida adu kurvul dok ran. Malam 14. Mleija Mukpu rin pu akhut tu naan mun thu naan alak uni kurlon leija naan adu tuklan pit naran ungu kipting mii rek akhut thuni du plaan narang leiji ka am da. Nau leiji naanni a am naan mun ava pinting de ki adu thi raan, dita naan am na mun thu kutubor naan kutram ma ambi amangi aksunda raan. Nowlam knem puk malam 15, kumi khat suk or avangi mama kpu pahin ki kerlau dak sen kerlet cha ni naan atpha cha in ta mama kpu pahin si pen le man. Malam 16, naan thungki kumi khat mama ngi dongai akchol sora avathu am sdaso mama va suk kutut ronina. Malam 17 ungta Israel nau rek thungki snu dan sel dan klok sati mira lubuk in tu chet da o kma snu sel kunlam nau roni me. Malam 18, naanni apaurel in del kroji Mukpu rin pu in tu o kma snu arsel da matak o kma sumjaji renda luthi roni me, mleija mukni ini kuburung purthut lei ini Mukpu rin pu ngin dok darsa. Malam 19 ungta naan a u anau in mira hin sumjai don cha som don ungu dona rek don sumjai pom klati adu purpu in roni me. Malam 20, naan dode de son ma mira hin de lot ina rora tidita naanni mthung ni lupda apal sa naan pam ava Mukpu rin pu ni suthat ndu perlan do. Malam 21 ungu Mukpu rin pu hin pau krel dok niva ol taki kibin roni me, mleija Mukpu rin pu ni mngen nit va naanni nutlas naan di. Malam 22, pdainu naanni pau arel naan bi ava thung va arlek set di pnu atlak naran amne. Malam 23, naan aner thuni adu the dok in pnu pau ava adu tlot ma in roni me. Naanni Mukpu rin pu hin aplung hin pin in ni the inti aner thun pnu adu rel pau adu rel dok in. Malam 24 ungu naanni a u anau in rik rau bil thun thlen in pha thung va dok chaan ya sa sa kro in pti pdainu thung ya thun mata abor thuni persim da hor roni me. Malam 23, naanni ven bil thu chapar krip da thungi athlen in pha thung va akut ini chapar kipji kro pdainu chakung tuni tangke ha kbel roni me. Kali mabang tuni ki percham sa in Nowlam knol ma 23 mat tua hop se klan percham. Riang sukim ken pan ku sutran le percham sa Jisu.